Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' ku taasik teech u péektsililo'ob le k'iina', jump'éel súutuk ti'al a k'ajóol jejeláas ba'alo'ob ti' u lu'umil Yucatán, u noj kaajil Jo' yéetel tuláakal tu'ux ku yúuchul péektsililo'ob. P'áaten a wu'uyej u péektsililo'ob le k'iina'. Bejla'e' viernes 26 de winalil junio tu ja'abil 2009, ko'ox ojéeltik ba'ax ba'alo'ob táan u yúuchul way tu lu'umil Yucatán, waye' ichil a nu'ukbesaj u súutukil le péektsilo'obo' ku máansa'al way Radio Yóol Iik'. Way tu méek'tankaajil Jo' ts'o'ok u k'uchul u meyajil juntúul máak jach k'ajóola'an u k'aaba'e' Francisco de Goya y Lucientes, k'ajóola'an xan bey Goya. Way tu méek'tankaajil Jo' yaan u káajsa'al u ye'esajil le 30 ti' junio tak 30 ti' agosto, e'esajil ti' grabados u k'aaba'e' Goya en Mérida, Los monstruos de la razón. Ku tukla'al túun yaan u bin u xíimbalta'al tumen tak 20 tak 25,000 juntúulal máako'ob. Le máaxo'ob tu tuklo'ob xan yaan u bino'ob u yiliko'ob u e'esajil Picasso, ba'ale' ti'al Picasso 65,540 juntúulal máako'ob. Ku tukla'al xan pues leti' le tuláakal le meyaj tu beetaj Goya wa ku k'uchul u koniko'ob 650 tak 1,300 jump'éelal millono'ob ti' peso'ob je'el u k'uchul u tojolil. Le je'ela' túun xma' bo'olil ti'al tuláakal máak u k'áat u yilik u meyajil Goya, yaan u káaj le e'esajil 30 ti' junio. Bey túuno' yaan tsikbaltik te'ex ichil le meyaj túun xan táan u ch'a'ajo'oltik bin leti' u Congreso way Yucatán túun xane' tu'ux ku meyaj leti' le diputadoso'obo', pues táan u tsikbaltiko'ob jejeláas meyajilo'ob, ka'ap'éel iniciativas, jump'éel leti' le a'almajt'aan túun xan medios alternos para resolución de conflictos yéetel u láak' túun xane' ley de mecanismos alternativos de solución de controversias, leti' le ba'axo'ob túun xan ku tsikbaltiko'obo'. Chéen ba'ale' leti' le jo'oljeak u chúumuk k'iin anchaj jump'éel chan ts'íikilil tu yo'olal bin u ts'áaj k'ajóolbil juntúul ti' le diputadao'obo', leti' le Patricia Gamboao', pues yaan túun bin xan ma' xaane' yaan túun leti' le k'oja'an leti' le influenza ti'o'. Ba'ale' este ma' túun bin xan u p'at u meyaj tak desde le k'iin ka a'ala'ab ti' yaan leti' le k'oja'anil ti'o', desde tu k'iinil 19 ti' le winala', 19 ti' junio. Ba'ale' sáansamal túun bin xan ku ch'a'ajo'olt u bin, le je'ela' jump'éel sajbe'entsil uti'al túun xan u láak' máaxo'ob pues ku táakbesikubáaj ti' le Congreso tu yo'olal wa ku páak'al ti'ob. Igual te'ex bey xan yaan u láak' túun xan diputadaso'ob je'ex bix Carlota Storey, este ma' bin meyaji' tumen xan pues yaan túun bin xan wa ba'axo'ob ku ye'esik yaan bin leti' le k'oja'anil ti'o', yaan síntomas ti'. Bey xan Gabriela Santinelli Recio yéetel Berta Pérez Medina, ba'ale' le yáax túun xano' pues ts'a'ab u yojéelte' es que ma' bin túun leti' le influenza yaan ti'o', k'oja'an, ba'ale' yaanal túun ba'ax xan yaan ti'. Pues tuláakal le je'ela' pues táan u chan beetik u péeksikubáa leti' le mola'ayil toj óolal uti'al u chan iliko'ob bin túun xan u chan ch'a'anu'ukta'al tuláakal le kananil k'a'abéet ti' le kúuchil je'ela' uti'al túun xan u k'oja'antal u láak' máako'ob. Ka'anbesajo'ob tu táakpajlo'ob ti' el diplomado u k'aaba'e' Formación y Actualización para la Calidad Educativa en Educación Preescolar. Leti'ob le máaxo'ob tu ch'a'abo'ob pues leti' le tsikbal, leti' le diplomado tu kano'ob ti'al u meyajo'ob jump'éel ba'al u k'aaba'e' enfoque de competencias. Elsy Camal Coronado tu t'aanaj tu yo'olal leti' le máaxo'ob tu ch'a'iko'ob leti' le curso ka tu ya'alaj ti'al u béeytal u meyajta'al le competencias leti' le ka'anbesajo'ob k'a'abéet u ma'alobkúuntiko'ob xan tuláakal le ba'axo'ob u yojlo'ob tu ch'a'abo'ob ti' u najil xook normal de educación preescolar. Le diplomado 154 horas ku xáantal yéetel ku ts'áaik ichil septiembre tak enero bey xan febrero tak junio. Ku ts'a'abal xan ti' Saki', Jo' yéetel ti' Bey xan kin wa'alik te'ex tu yo'olal túun xan u ts'o'okol leti' le xooko'obo', kin wa'alik te'ex ya'abach ti' le mejen paalalo'ob ts'o'ok u p'atiko'ob túun xan u bino'ob te' najilo'ob xooko'. Ti' le k'iino'oba' chéen táan u k'a'amal le máaxo'ob pues kun u beeto'ob p'iskaanbalilo', chéen ba'ale' pues ma' jach ya'abi' yéetel le mejen paalalo'ob túun xan ma' bin xan jach ma'alob úuch u jóok'olo'ob yéetel u calificaciono'obo', k'a'abéet túun xan áantaj ti'obe', chéen leti'ob túun xan kun k'ambilo'ob uti'al u béeytal u chan ts'a'abal ti'ob leti' le asesoríaso'. Bey tu chan tsikbaltaj Leonor Herrera Flores juntúul xka'ansaj ti' leti' le primaria Manuel Sarrado way tu kaajil Jo', yéetel bey xan ku ya'alik este pues jump'éel ti' leti' le ba'axo'ob ku bin leti' ku chan beeta'al te' najilo'ob xooko', chéen u k'ubul leti' le boletaso'ob túun xano', ma' tu antal mix jump'éel clausura, mix jump'éel k'iimbesajil túun xan ikil u k'a'alal leti' le ja'abil xooka'. Bey ku ya'alik tu yo'olal ba'ax jets'a'an tumen u mola'ayil toj óolal yéetel leti' le ka'ansajo' uti'al túun xan u kaláanta'al u toj óolal tuláakal le mejen paalalo'. Bey xan le taal Jo'oljeak anchaj jump'éel mola'ayil u k'aaba'e' Foro de Vivienda y Desarrollo beeta'an tumen u Cámarail Nacional de Vivienda, le je'ela' túun pues káajsa le meyaj Francisco Torres Rivas u jo'olpóopil Obras Públicas, láayli' leti' tu k'alaj le meyaj, láayli' jo'oljeak xan wa leti' le clausura. Ichil jejeláas ba'alo'ob beeta'an anchaj jump'éel tsikbal u k'aaba'e' Perspectiva del Sector de Desarrollo Inmobiliario Sostenible, ts'a'aban tumen maestra Carolyn Aguilar Dubose, pues máax ku jo'olintik túun Departamento de Arquitectura, Universidad Iberoamericana. Ichil ba'alo'ob beeta'an xan pues tu ya'alajo'ob le jejeláas meyajo'ob ku beetik u jala'achil u lu'umil Yucatán ti' yo'olal u yantal najo'ob ti'al le kajnáalilo'obo', je'ex Casa Ayuda, Casa Justa, Casa Universal, Casa Joven, Casa Yucatán yéetel Bey xane' máax jo'olintik Comey, Nerio Torres Arcila, tu táakbesajubáa ti' jump'éel múuch'táambal, le je'ela' tu kaajil México, tu'ux túun xan jets' túun bin u chan beeta'al jump'éel múuch'kabil wa leti' le comité científico le je'ela' tu yóoxp'éel congreso túun xan tu'ux kun tsikbalbil tu yo'olal leti' le lu'umo'. Leti' le congreso yaan u yúuchul túun xan way Yucatane' tu k'iinilo'ob 28, 29 yéetel 30 de octubre ti' leti' le ja'ab yaniko'ona', tu'ux kun táakpajal bey 400 juntúulal máako'ob uti'al u tsikbalto'ob jejeláas ba'axo'ob je'ex bix leti' le lu'umo'obo' yéetel tu'ux túun bin xan ku beeta'al najo'ob ti' le k'iino'oba'. U ya'abil túun xane' ti' le xóot' lu'umo' jach óotsilo'ob túun xan, jach k'a'abéet túun xan ti' leti'obo'. Bey xan chan tsikbalta'ab ti' Nerio Torres leti' le k'áatchi' wa payalt'aan u beetmaj uti'al túun xan u táakbesa'al bin Progreso ichil túun bin xan leti' le ku k'aaba'tik zona metropolitana, pues táan bin u xak'alta'al tuláakal leti' le junk'uba'ano'obo'. Tak septiembre ku jéets'el wa ku táakbesa'ali' wa ma', le je'ela' tu yo'olal le ba'ax k'a'abéet u ts'aatáanta'al tumen CONAPO, INEGI yéetel leti' le Sedesolo', pues ku ya'ala'al jach ma' xaane' yaan túun bin u yoksa'ali' chéen ba'ale' pues hasta septiembre ku jéets'el wa beyo' wa ma'. Yéetel tu chan ts'áaj k'ajóolbil tuláakal le meyajo'ob wa proyectos yaan túun bin xan ti' le Comeyo' táan túun xan u ch'a'ajo'olta'al u meyajta'al jach tu beelil ti' je'ex bix jets'a'anil túun xan uti'al le ja'abo'. Bey túuno' le je'ela' chéen jump'íit ti' le péektsilo'ob chan taasik te'ex ti' leti' le k'iin bejla'a', níib óolal te'ex ikil a láak'intiko'one'ex. Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' tu taasaj teech u péektsililo'ob le k'iina'. U nu'ukbesajil le péektsililo'obo' ti'al maaya'ob.